بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niya tanu manem kanu programa tanu, mambitiala tanu su bitiala sia kanu agama Islam. Ya lun paganay na edsukur tanu sa Allahu Ta'ala ka nasulut manem i mamakapagilaya tanu endu mamakambitiala tanu sa kanu bitiala sia kanu Islam. Ya lun paganay na mana pun su nalayaman a paganay lun a pedsukuran ku su Allahu Ta'ala, endu makatundug a pedsukuran ku na su manga suled ku san sa Cairo, manga estudiante atawa ka manga ulama, gemanat kani Shaikh Abdul Wahab Kawilan endu si Al-Akh Talib, taman kanu langun-langun den, langun san. Pamalasan kanu nu Allahu Ta'ala kanu niya a programa nu. Kagina ka maitu na asal magaus tanu atawa ka di tanu, mapalihala tanu su uras atawa ka waktu tanu, na mabpun tanu sa kanu bitiala a nakanggay nu sa laki. Ya ku niya maudu atawa ka mambitiala sa lekanu saguna ba niya, na tig nin na mafahim wa mawaqif yanbaghi an tusahhah. Ya maana na niya sia sa basa ta, basa Magindanawn, na su manga kapagkasabut endu manga tindeg a det a kaumbayan atawa ka makapatidtu. Na bali mana pun su kalayaman nu, kapambitiala ku sa lekanu, tig a basa Arab na manga anasir nin. Ya bedtuan antu a anasir na pagumbal aku sa manga may isa, dua, telu, pat, endu ku ba papengganaten su kapambitiala ku lun. Ya ba niya pagan-paganay, lima timan i napamili ku niya a manga sabut atawa ka pagkasabut udi ya manga tindeg a su laki lun a kailay na det a kaumbayan atawa ka makapatidtu. Ya pagan-paganay lun, batian tanu. Ikaisa na su nalayaman nu taw na di nin bun entu palinen. Endaw i nalayaman nin a ukit na di nin palinen. Entu lu den ba sekanin. Tig a basa Arab, yabqa fih. Lu den ba sekanin magistidi. Inunta na entu ba na aden det lu kaumbayan. Na entu ba i paganay antu a tindeg atawa ka sabut a det a kaumbayan atawa ka makapatidtu. Ikadua sa kanu manga sabut antu udi ya manga tindeg antu a det a kaumbayan, na tig nin na al-uzlah atawa ka al-in'izaliyah. Su taw na di sekanin malini lemampung. Upama na ya nin kalinian na semenggay. Upama kadsenggay-senggay, mitas kanu madakel. Na langun na niya na kausayan tanu sa piap manga puntu bu. Na niya ba i ikadua niya. Ikatelu a niya a manga sabut udi ya tindeg a det a kaumbayan, na su taw na di nin pedsabutan su kanggula sia sa dunia, a mana manga tudtulan endu manga tig a manga ma'lumat, yani mana manga sabut udi ya manga information a kanggula, dikena pan sia sa dunia bu, ka apia lu sa kanu dalepa nin na di nin pedsabutan. Na ya det na entu ba, sa kausayan tanu bu, kasabutan, magidsan bun i information sa liu endu sa kanu inged nin. Ikapat a niya na tindeg endu sabut, ya bu penggulan na kapenaked, tig a basa Arab. Yani mana na kapanila-tila. Langun na tindeg nin, galebek nin, na ya nin bu pebatikan na aden mening kanu kaped nin a kapundutan nin sa matila nin su kaped nin. Na entu ba i ikapat antu. Ya nin ikalima na su taw na aden antu na pakasubla sekanin sia sa kanu manga kaped nin, iganat sa kanu kapagagama, udi na kulang, udi na dikena man pakasubla, dikena kulang, na pedtagunut bu. Endaw meni nantu a lu manem ba. Na bali mabpun tanu sa paganay antu. Ya i maana sa maitu lima timan. Paganay antu. Ya antu a paganay na tig nin su kaaden nu taw lu sa kanu lekanin a nalayaman. Ya maana na endaw den i nalayaman nin, apia sia sa kanu manga simba sa Allahu Ta'ala. Na upama na endaw i nalayaman nin na da den ped lu na upama na muraja'an nin su ginawa nin. Ya nin maana na tseken nin atawa ka ilen nin su ginawa nin sia sa kanu simba nin antu, ngintu pakatidtu bun. Ka endaw den i nalayaman nin na lu den ba. Maitu bun sia sa kanu manga palangay endu sia sa kanu kapagawid sa kanu manga taw, taman kanu salakaw pan, ya katimbelan na langu-langun nu lekanin a manga ukit. Na upama na endaw den i nalayaman nin sa iganat sa kanu nauget den, na da den ped lu na upama na pagitungen nin i upama nakumba ka makuinta nin i ginawa, mailay nin i ukit nin u ngintu pakasugat. Pakasugat. Kagina ya dait na ilen nin, na niya ba, na kaenggan ta ba niya ba kagina amaika mazipat u tau, endaw den i kanina nalayaman, na uden ba sekanin, di den makikineg. Na di nin muhasaban su ginawa nin, guintan su ginawa nin, na amemai, na aden antu na tabiya ka, aden u sa kanu manga ukit nin antu i di pakasugat, ataw ka aden antu, di kena di pakasugat, ka di bun a pakasugat langun. Su ukit nin antu. Na entu ba i dait antu na mamuraja'a nin. Tembu antu, ya kadtalu nu isa kanu padtalu, na tig nin: Ma zala rajulu aliman hina yata'allam, wa in dhanna annahu alimun jahila. Taman ku na mangagi pan su mama, ataw ka su tau, na alim pon. Taman a semabut pan, taman a manuntut pan sa ilmu, maganad pan, na alim pon. Ya nin mana nakasabut. Wa in dhanna annahu alimun, amaika ya nin na antap a migkatau den sekanin, ka entu ba nguani na desek kanu kaniya antu a nataun, ka di den mangingidsa, di den magitung sa panun i ka-improve nin sa kanu ginawa nin, jahila, na ya nin mana, entu ba mana jahil. Na niya ba na linabit u Allahu Ta'ala su adat u manga tau, upama na manga mushrik ataw ka manga kapil, ugaid a malusud ta bun a Muslim amaika kaenggan ta intu ba kaniya antu ukit. Ya pidtalu nu Allahu Ta'ala sa Suratul Baqarah, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim, tig nin: Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana awalaw kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Amaika kun kadtalun kanilan a manga tau i ya nu paginuguti na su endaw i initulun nu Allahu Ta'ala san sa kitab anan, ya na mapatidtu nu upama na ukit u anan, kagina ya ka pegkailay sa ka di silan pakatidtu. Ya nilan isumpat na tig ilan: Ya nami demun paginugutan na endaw i nalayaman nami siya kanu manga lukes ami. Na tig u Allahu Ta'ala, ya muskil a lun na amaika da makasugat, di matulu su manga lukes ilan antu ka da paham ilan sa kanu ukit antu, na upama su agama Islam, endaw den san, na la yahtadun, di silan matutulu. Na tembu antu dait kanu tau i kumbanin su kanina manga amal, manga ukit. Di kena ya nin mana i ya ta pedtalun na upama na langun u amal kan anan na pedsiguradu ta sa di pakasugat, ugaid a muraja'a ka su ginawa nengka. Iganat sa kanu ngin i pakan-pakan i pemuraja'an, su akida nengka, su simba nengka sa Allahu Ta'ala, su manga palangay nengka, su manga kapagawidan ka, su manga practice ka penggalebeken ka, labi-labi den amaika ka unutan ka, aden pegkapetan ka giha ataw ka department, na nasisita na mailay nengka pia-pia sa upama na mamuraja'an ka. Tembu antu, ya ukit u manga jam'iyat ataw ka su manga mu'assasat, na aden nakabetad a tig nin qismu tadribi wa tatwir. Apia ngin, ya nin kadakelan sa saguna man sa dunia, na upama apia ngin na manga opisina na nabetad a department a ya nin galebek na kapa-training, kapapaganad sa kanu manga tau nin. Ka entu ba, udi, na aden u ba ibinawi, upama na tig nin na khabir, expert, a kedsan sa kanu manga ukit. Ka entu ba isa, kahanda u nantu, na endu matatwir, endu makapaiseg, ma-improve. So, ya unu entu ba sa nalayaman, opisina antu udi na su tau antu. Labi-labi na amaika leader sekanin, na di nin enggulan, itemaku sekanin mapaliu sa bitiala, na aden antu na di nin maamad a pia-pia, labi-labi na saguna ba niya a timpu. Ka endaw i kinadtalu nengka sa isa, kadtalu sa binutuan nengka, na di kena mana su paganay antu a timpu, a ya bu makakineg lun na su manga tau siya bu kanu kasangulan ka antu i pembitialan ka. Ka saguna niya a timpu, na endaw i kinabutu lun na dunia i pakikineg lun. Na aden antu a pandamisan kanilan, ataw ka pedtalun kanilan, ataw ka upama na masla a kanggula. Na entu ba i pedtalun antu a su tau, na entu ba i gamutin, adat nin antu, endaw i nalayaman nin, a ya umbat desek sekanin sa di den semabut, kagina aden pan antu tig nin na graduate ta, alim ta, doktor ta. Na di den pembatia, na di, di kena metu. Su lukes tanu, malabit tanu bun su lukes tanu, su matua, amir tanu nona, na natabuan ku den i madakel i kinapagatang ku sa kanu, upama na aden i pedtutuman nin siya sa liu, papagangayn nin lu sa kanu pustu nin, ipapalimud nin su langun u manga tau nin, manga tagaprani, manga kangunutan, ka ipapa-training nin, ataw ipapa-training sa ipapamandu nin kanu tau man tu expert, expert sa kanu ukit. Ka entu ba i sabap nin antu, na endu silan gatau, endu mabagu. Kagina nasisita su kabagu kanu dait a pembagun. Kagina bitiala na Islam niya, na dua timan i klasi, aden siya tig nin a thawabit, ya pedtalun a thawabit. Ta di nin entu mapalin, mana manga akida niya, udi na manga sambayang a pat ka rakaat, telu ka rakaat, upama na dua ka rakaat, na di den kapalin i nan. Ugaid a aden kanu manga galebekan i kangapalin lun, yagid a manga kapanda'wa, na endu upama na kapaninindeg. Su kapaninindeg kasalin, uman kapedsalin su timpu, ngin i ukit a, panun antu i strategy. Na niya ba, na aden antu, na entu ba i makalimban kanu tau amaika di nin umbayan, su tindeg nin antu kadesek bu kanu kaniya antu a nataun. Ikadua. Na tig i na al-uzla aw al-in'izaliyah. Su tau na dili mampung kanu kadakelan. Mitas. Na inu na ya nin i nia kalimban, ya nin i nia di ta, nduken ka di ta kaumbayan, pagane-pagane run, na amengka mapia kapamikirin sekanin, upama na tig a Arab a zaki, atau ka bright, na kanugun nu ilmu nin antu, di nin ipampung sa kanu madakel a tau, a di kanggunan nu madakel a tau. Amen manem ka upama na kulang sekanin, kaya maitu, maube sekanin, na kanugun i di sekanin paka-istipada, pakangguna kanu madakel a tau mengka makaatenu sekanin kanu makakineg. Ya nin mana na ntu ba, na ya kadtau nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa nia ba, na pagane-pagane run, na tig nin, samenia na ya tanu kita na ntu su hadis, na di tanu pembatian i lapal nin, kagina pendiru tanu su kanu mana nin, su upama di tanu kayakay, na ntu manu pembatian tanu mengka kayakay tanu para di tanu paka, upama pakausay sa ura sa madakel. Ya kadtau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia kanu hadis nin na tig nin, su tau a idsimbul nin su manga tau sa ya nin ukit na ipaguyag nin, tigan nin su manga tau antu sa kanu kapaguyag nin lun, kagina pedsabaan nin siran, ya nin antu kahanda na kagina ndu sekanin makaampung sa kanu entu ba a manga tau, sa ya nin kahanda ndu sekanin makangguna, ndu nin kanggunan su madakel a tau, na ya tig i minuna i kapia nin kanu tau a mbita-bitas. Pebban. Tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia kanu hadis nin, khairun nasi anfa'uhum linnas. Ya minuna i kapia nin kanu manga tau na ntu i labi a makangguna kanu manga tau antu. Na upama ka su tau aden ilmu nin, na panun i kangguna nengka sa kanu madakel a tau amengka tumangka ka, di ka upama mampung sa kanilan? Upama nu dagangan. Na di nengka baya tenu sa kanu kadakelan nu pamasa, na panun i upama na kapamasa nilan sa kanu dagangan? Na panun man i kauntung ka? Na ntu ba antu i sabap i na ntu i nia ba a sipat, atau ka tindeg, sabut, a kambita-bitas ba nia, ha? Na upama na ya det na kumben, ndaw ta pan kasia sa kambita-bitas, na aden bun a tau upama kadsengge-sengge amengka ya kanggula nu pedtangkan nengka antu i manga dupang a manga tau, na di kena mana kapaguyag nengka sa kanu manga tau a manga mapia. Ugaid apia ntu ba, na di bun det a tangkan nengka silan sa nihayah, tig a bahasa Arab, ya nin mana na pul na tangkan nengka, na panun i kandakwa nengka sa kanilan? Uway, ya tanu nia bitiaya na panun i upama mer masa saguna ba na timpu a, nia den ba, u mengka ilen tanu sa lekitanu ba a manga bangsa Moro. Na su manga tau tanu na di det a tangkaan tanu silan, su migkatau sa kanu bitian nu Islam, u di ya migkatau pan sa apia ndaw a ilmu, ka ndu silan makangguna, ndu makangguna su madakel a tau ndu su dalepa. Na panun i manggua nin amengka tangkaan ka silan? Na tembu antu tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, payumanan tanu, khairun nasi anfa'uhum linnas. Ya minuna i kapia nin kanu manga tau na ntu i labi a makangguna sa kanilan. Kanu manga tau antu makangguna i ilmu nin, makangguna i kapamikil nin, makangguna endu su manga ukit nin, madakel i makapamandu nin kanu manga tau. Na entu ba, na entu ba i limban antu lu, na upama na bitas-bitas, dili lemampung. Na ngin gani i pagumben nun, papedtidtun nun lemampung sekanin. Uway, sa tigan nin su entu i manga tau antu a malu malingasa sa kanin. Kagina ndaw ta pamamung kasia sa kagadakelay, na pwede na na manggua mengka di kuan na aden na makalingasa rin. Ugaid nan tembu i pahala antu, upama kakuan ka kapadtigel nengka kanu entu i manga tau antu. Na ikatelu a nia adat, ukit atau ka manga sabut, manga tindeg a di det a kaumbayan, na di dapat, di pedsabutan su upama nu talinggi nu dunia. Ya ku nia pedtaun sa kuana ka usayan tanu nia. Na saguna ba nia, na upama na det a benal a kasabutan nu tau. Apia nia u ba nia nanggua nia corona nia, virus corona nia, na det a benal a kasabutan inia sa tidtu ngin i nanggua sia sa dunia. Kagina amengka di nengka kasabutan, na amay maitu amengka mbitiaya ka, na anan tua di nengka makapadsugata sa kanu bitia nengka antu, na ya nin manggula na amengka makabutung ka sa bitiala, na anan tua datung ka na madakel a tau. Ka samenia na ya sia, ya pampada kuana sia na nduken ka det a kasabutan, pagane, una kasabutan ka i amengka su Allahu Taala na aden nggulan nin su nggulan nin, na tig a bahasa, pedu bu a benal, atau kasimpu bu a benal ka mapapetu sa pedu bu ged a sabap, na mailay nengka i aden antu na, aden antu a mailay nengka lu ba i bagel u Allahu Taala sa da makagaga lun m'hen. Na ya pedtun tanu ndun ka ged ngin i ngani nin dun sa ngin i nanggula besen. Na ya nanggula, na samenia na katawan tanu sia sa Amerika na ya kadakel na minatay san na manga di aku kalipat, manga yabi 400,000, buna, manga di a, manga yabi 100,000. Di ku ged kuana, di a nia kuri, ya importante na gatusan ngibu i upama na atau ngibuan i minatay san. Sia sa Italia na yabi, upama na yabi 80,000. Di aku kalipat. Ya nin katimbang na upama na ngibu-ngibuan atawa ka gatusan ngibu i minatay sia sa dunia nia sa nailay muni kinapatay nin, aden antu na keni ka pakakagilek. Umengka su sia sa China, na nailay tanu, sekitanu madakel a taw, madakel i nagilek lun, i sabap sa dili den kagaga su kadakel u nasugat. Na su ped a pegegedam, uba sa kanu hospital antu sabap sa dili den kayakay. Na ya makalidu sa ginawa nia na aden antu a amengka ya aden bitiala, matun ka leader, kaunutan. Aden antu tig nin da nanggula, dana kesa, upama na virus corona, entu makadeun sa nagilek. Na ya ustu na sakia, upama ka aden matun, labi pan u aden antu a sia sa kanu bangsa tanu Bangsamoro na mayu makalidu sa ginawa. Ka ya nin mana, su upama ka su kaunutan na metur mbesa sa kanu manga pagubenin. Dala lun makakabitun sa, hey, pedeun kana na masela na kuana sa di pakajugata. Na nia ba pedeun kuana nia, sa liupan san, amengka gana tante nan pantag sa virus corona nia. Na nia den manga kanggula nia sia sa embalabala, aden antu a sia sa manga kanggula sa Syria, kapambunua. Kapambunua nia sa Libya nia taman kanu salakaw pan. Na det a kasabutan u taw, labi den su taw a aden antu a daiya, udi na aden antu a kaunutan, leader sekanin, leader sia sa ka upama na kapaninindeg, leader sa kapandawa, salakaw pan, na det a kasabutan nin kagina aden nin irtibat nin, aden nin upama na pakagkawala sa kanu upama nu galebekan nengka antu sa kanu dalpa nengka antu, apia lukapan sa kanu pisuk a, endu san sa pisuk a dunia nia, na nasisita kasabutan nengka, ka endu nengka katawan mapukit su kambitiala nengka, endu su manga prasis det a penggulan, amengka upama pedtuntayan ka. Tembu nia san sa inged tanu nan, alhamdulillah, na su umpungan tanu na nia ba ped a nagedam, iganat den kanu lukes tanu, na sabap sa pedsabutan nilan su kanggula sia sa dunia, na nakatawan nia i panun i kapedjuga tanu upama na kanggula. Nia ba Darul Ifta tanu nia, na ya ustu na namba endu ipagisdar i na ifta, ya nakasabutan ku endu kakineg tanu na dunia ba kanggula. Na bagu nia a pagilayn nilan, pagilayn sa liupan sa kanu kapagilay lun sa dalil sa Quran endu hadis, na dan na pakadsabutan nia i manga kibarul ulama, manga ulama a manga international, sia sa Saudi, sa Egypt, sa Turkia, endu sia sa Qatar. Na pakadsabutan nia kagina saguna nia na maya mu ba nia kapadsabuta. Ya det kanu taw na di ba be mamutawan sa bitiala. Kagina masela manggula minutawan ka sa bitiala. Kagina saguna nia na kengi dunia na sakabaryo bu. Na amengka minutawan ka sa bitiala, magidsan bu i kukuman a agama Islam, udi na siasa, ndun sa nabitiala, sia sa pantag sa manga politika, udi na manga economics, udi na ndun sa pimbitiala nengka, na da makasugat, na endu i kinabutawan nengka lun na nakineg a sakadunia. Na ya nin manggula na aden antu a, umengka Arab, na ya nin bedtuan sa katig ghabi. Ya pedtalun a ghabi ya di kena bun man madupang-dupang, ugaid da sabut nin. Di pakay maman pedulug, ka di nin kasabutan su ya nin a pampadakagaipan, na ngintu ka dili den a benal pagilay sa Facebook, dili den a benal pagilay sa ngin i manga bagu nia teknolohia, na nia ba sabapi na nia i kabipianan nia, nia ba saguna ba nia mebe kapanggakuna sa bitiala. Na kaingatan ku benal. Na nia ba mambu bil munasabah sa kanu nia ba, na pedtadzkiren ku su ginawa ku, su ndun taman i pedtalu sa aden antu na ingatan, magidsan bu i kaupama na sa ayatan endu manga hadis. Na ya mapia benal sa i pedtadzkiren ku su ginawa ku, primainin ku su ginawa ku, na bagu edtalu na batian ebpia. Kagina upama bu ka be duwi kapegkalimban lun, aden antu a pila ka kalimban na mapakay man na limban nin tu, ugaid a amengka su bitiala nengka antu ka dala den benal makasugat? Ya nengka pembitialan, upama na Davao, na dikena ka ya nengka kambitiala na GenSan, o na magepi pakikineg. Na nia ba, upama na kinadtalu ku sa nia ba, tig nin a adam wa'yil ittijahatil alamiyah wal akhbar, na endu tu taman pan kanu salakaw pan, na pada adat ukit, upama na det a kombayan na di ka pedsabut kanu kanggula nu kapadalinggi nu dunia, ha? Na endu su manga tudtulan lun, dopan san, tembu tigu Allahu Ta'ala sa surat Ali Imran, tigu Allahu Ta'ala ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, "Qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukadzibin. Hadza bayanul linnasi wa hudaw wa mau'izatul lil muttaqin." Edtalu ka ya Muhammad kanu manga umat nengka. Siru fil ard, lalakaw kanu sia sa lidu na lupa. Fanzuru, ka ilay nu. Ya pedtalun a ilay nu na edsima-sima nu. Kaifa kana aqibatul mukadzibin, i panun antu i upama na maulianan, makasiksa kanu manga taw a manga papedtalu sa budtud. I ngamar isuta sa kanu galebekan nin ba antu. Tigu Allahu Ta'ala, hadza bayanun, namba kanggula nu sa namba, yani makasabut tu sa kanu kanggula sia sa kanu liu nu pakan tu ba kapalalakaw antu na, kapananteng endu kapadsabut sa kanu kanggula sia sa dunia. Na hadza bayan, namba na ika-isa na pasabut, kasabutan nu madakel a taw namba kanggula, wa mau'izatul lil muttaqin, endu indawan kanu manga taw a magilek sa Allahu Ta'ala. Na entu ba i kaimportante nu entu sa leka. Na sia sa praktikal, na kagedam tanu, isa menya na nia ba manga kapedsabutan nia, na maimu a benal. Kapedsabutan sa guna na ingatan na taw, ka aden antu magidsan bu ni pakauma sa lekanin a tudtulan? Na ingatan ni pipia, kagina aden antu, na amengka di nin kakapetan in sa mangkasabenal, na amengka di makasugat, na aden antu na makagedam. Tembu antu pidtalu nu Allahu Ta'ala sia sa Suratul Hujurat, tig'in, "Ya ayyuhalladzina amanu, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalah fatusbihu ala ma fa'altum nadimin." Sekanu manga taw a pamaginugut, tig'u Allahu Ta'ala, ingati nu su mauma kanu na isa a pasik. Ya, pasik ka upama pamanudtul na dupang ka di nin, upama su tudtulan antu na di nin papiapia na di nin pagamadan. Ka ingati nu su tudtulan antu ba manga taw amengka makauma sa lekanu, ka ya nu nggula na amad'u. Kagina amengka di nu amaden, na aden antu na aden kapandita nu, aden masugat'u sa upama na kanu, kakauma sa lekanu entu ba pidtas sia kanu manga taw sa di mapia. Kagina sabap sa pangimbenal nu su tudtulan antu di kena besembenal. Na entu ba i pedtalun ku antu kagina sabap sa kadakel a tudtulan nia pakaukit sia ba, na upama na ingatan, maitu bu mambu amengka pembutawan ka sa bitiala. Na maitu ba sa leka, kaingatan bu manem. Kagina upama ya nengka bitiala, ya nan antu pelibak ka. Limibak ka sa taw. Na ya nin nanggula na dikena ba ka pelibak, na kayabi nengka sa kanu suled nengka atawa Muslim a kaped nengka sa dikena mapia, apia kabenalan bun. Na endaw i kinabutawan ka lun, na su laki bun a kapegkalek na binedtuan ku i nia ba, laki bu i nia sa tig'in a international libak. Na international su libak nengka antu kagina, sakadunia na pakakineg lun, pakakineg lun, ampu sakadunia a taw i pakakineg lun. Na ya nin mana namba su libak sa migkasela benal. Kaya angun u pakakineg lun na upama na nakamu, nakabpatay nengka su moga entu ukit nengka. Na bali na international. A di, di bu amengka linimibak ka saya u pakakineg na telu kataw, lima kataw, 10 kataw ka nan antu makulang-kulang. Ugaid'a amengka sakadalpan, ka sakapupu na Bangsamoro nan, aba ga sia sa ped an a manga dalpa, ya ngun a makasabut sa basa entu a pidtalu nengka na nakineg'in. I kuga nu linabit nengka antu. Na namba na international. Kuga nu pedtalun nengka antu, kapandita nengka sa manga ulama. Upama, na international. Na ngin i kun, takep-takep i kabaradusan ka. Na entu ba, ya dait, na entu ba, kagina ka maitu na entu ba, sabutan nu taw su kanggula sia sa dunia, kagina ped nin na murtabit sa lekanu, upama na kapagisa ula-ula ba lekanin. Na endu katawan nin, inggula nin, kagina amengka di nin masugat. Na nia dunia nia, na mimbawa sa kabaribu, na ya nilan na pedtatabanga su manga taw a manga kuntra nu Islam, sa ukit a kabinasa kanu Islam, na amengka di nengka mambu sabutan, seka, ha? Na dikena ya nengka bu kun telen bu sa dalpa nengka antu a pagitung sa kanu kapabagel kanu Islam, kapia bu sa segeda, na sa mawatan ged a pagitung, na entu na importante ataw ka muhim a benal, kasabutan nengka su manga tudtulan, endu su kanganggula sia sa dunia. Na makatundug lun nia, na ikapat an nia, na, tig'in a ngitungan, ya nin na pagadat, ataw kasabut, na upama na kapanilatila, ya ku banasan nia, na inuwa. Ya ped a na leman atawa ya binusay kita na entu. Na amen di meni nin kaped nin a migkapia. Upama aden antu a pegkapia sa, upama na kapaguyag-uyag su kaped'in. Ya nengka timbang na amay aden rizki nu na nakauma, udi na karangku. Udi na aden a kabagel lun. Bantangan tanu man upama amay aden masa sa lekitanu, na aden antu a, amay ku su kapag upama, udi na amay ku su, ya kadakelan saya na su manga mapulu. Nggu sia amay su mapulu aden antu a pegkapia ka aden antu a pagadan nin, nakakua sa pagadan, nakambalay. Na endut sa ku panika dapan su mapulu ka, apia entu na kaped nengka a Muslim. Na ya na pagadat, na aden antu ba pigkudi nengka. Upama na pinamuayabit nengka, tig nengka, malat i libitian kun. Sa ya nengka timbang na pelibaken nengka, sa sabap sa kinakua nin sa pagadan antu. Endu maw kinagkapia na kataman nin antu. Na nia ba a galbek na di pakasugat sia sa Islam. Nia nin di kapagkasugat. Na pagan-pagan lun, na ya adat, na ngintu di nengka kapianan i, di nengka kalinian i upama ya mapulu gapia aden pagadan nin. Ka endu di makandalalag. Ya nengka kalinian a mapulu nengka upama na aden antu a tindeg bu sa ni lalan taman ka mangatasa, upama, di paselu. Ya bu na mapia mapulu, na pagan-pagan ya den makapamangeni sa lekita. Ka aden pagadan nin. Gapia ya upama na kagaga nin. Na ya di kapagkasugat a nia ba ukit. Na amengka embitialan nengka, sa pamuayabiten ka, dandingen ka, na amengka di pakasugat. I kaped nengka antu, kagina antu kategelan nin intu. Upama lekanin bun a kulta, na libak buntu ba. Ka ya pedtalun a kalibak na dhikruka akhaka bima yakrah. Sia kanu hadis, main do ditan nu batian i lafad nin. Kalabit nengka kanu suled nengka sa kanu di nin kalinian na da lu sekanin, na libak. Ya nin mana, apia pan kabenal bun sa kinakua nin santu a pagedan nin antu, atawa ka su kinambalay nin, dopan sana nen kamayu migkapia su uyag-uyag nin, na pamelabiten nengka, na apia pan kabenal bun santu pinanalimbut nin, na nakalibak ka bun. Sa kabias ni kaoga na lekanin antu, na ya mapia na tana ka, di ka pelibak. Na upama menem ka di kabenalan, ka ya nin mana, lekanin bun a pantialian, lekanin bun a kategelan, bahattahu, segeda nia ba hadis a nia. Amengka di nengka kabenalan, ka lekanin bun intu, na nadtetebuan nengka. Na ya nin mana, ya den mapia benal na ya katana. Kagina amengka kabenalan nengka sa ya nin mana, benal a nanalimbut sekanin, na nakalibak ka. Na su kinalibak nengka antu na nakambaradusa ka sa masela a kadusan. Amengka menem ka da ka benali ka lekanin bun a kategelan, kagina ya katatapan, amengka taw a pegkapulu, na aden antu sabap kanu kapegkapulu nin na pakakua sekanin sa manga piandu, kaumanan su lekanin a akal. Aden antu na tabia u kan tinemabang lun. Na amengka di kabenalan ka da masugat i bitiala nengka antu, bahattahu, pidtebuan nengka. Tetebu, masela bun a kabaradusan. Ngin i solution? Kagina ka di besen kapakay i libaken. Na di bun kapakay i tetebuan. Na ya solution na su hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig nin, "Unsur akhaka zaliman aw mazluman." Tabangi ka su lusud nengka sa tian a pedtalimbut atawa ka pedtalimbutan. Ya katabang sa pedtalimbut na angayan. Upama ka aden mapulu na sia ta sa umpungan a nia, na angay ka, imbitiala, kua ka sa appointment. Tig nengka, umengka mategas ka mama, tig nengka, ya ku kinasia sa maitu, sir, na aden a nia ke ku sa leka, upama na pagedan, endaw sa ngin i nia ba? Panun i kinakua nengka sa nia ba? Umengka mategas ka mama, asal di ka makabugit santu a pelabiten antu sa uka sa segede. Sayan ka dua bu i manggula, u di ka na makalibak, na makadtetebu ka. Na asal di ka makabugit santu ba, na umengka mategas ka, na angay ka sa lekanin. Na amengka di nengka kaangayan, tana ka. Da ka pedtalu-talu. Na antu ba i pedtalun antu a katabang sa dalim. Kagina upama ka aden minlalim sa mana pidtalimbut, na angay ka imbitiala. Atawa ka tabangi ka su lusud nengka sa tian, upama na pedtalimbutan. Na ya pedtalun a pedtalimbutan na upama na pidtalimbut nu entain a taw, na tabangi ka sa makua su untuy pidtalimbut antu sa lekanin. Uway, kagina ya tanu na bitiala, nanti pedsenditan tanu antu, upama su manga mapulu tanu, entain pan a kaped tanu. Na nia ba, na nia ba i adat ta nia sampay saguna. Na pagadat ta nia ba. Madakel a manga Muslim sia sa mbaya-baya, ugaid a so ke kun, na ped san sa da i patang sa manga, sa Bangsamoro, madakel a adat a Bangsamoro nia ba. Upama ka nen i ya den taw a mapulu, upama na mageda, endu san na tig nin a kua na, namba na si ube namba, upama na endaw nin kinua, upama na nanalimbut, pipasa nin sa upama na, upama kulta na manga taw sa namba pagedan a nan, endu san, na di buntu pakasugat. Na ngin ngani, panun i pagumbalen nu? Tana ka, tana ka, uway den a ya mapia. Na kagina ya kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia kanu hadis nin na tig nin, "Al-mu'minu yaghbitu wal munafiqu yahsudu." Su mu'min tig nin na jakl. Ya nin mana, na ya den dait a makabetad sa pusung ka na jakl, ika aden mambu makakua ka sa pagedan a maitu ba sa lekanin antu. Di kena ka upama na mapangantap atawa ka mapamelibak sa lekanin. Su munafik menem, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya nin galebek na dumengki. Ngin i dumengki? Ya nin mapangeni na mawa intu ba a kapianan na kaped nin antu. Na nia ba na adat i nia ba, madakel pan, liu sa nia, na pagadat tanu, kagina ya man dait na su taw a Muslim, na umengka migkapia i kaped nengka, nia den ba i pinakapilmiru sa langun. Na ya pan dait na makandua ka sa Allahu Ta'ala, upama u umanan nu Allahu Ta'ala intu ba a kapianan antu na kuan nin, magidsan bu i ilmu, rangku, tamuk, endu san, intu ba i pinakapilmiru sa langun. Enduken? Ya kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig nin, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih." Di kena pan, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidtu a paginugut su isa salkanu taman sa di nin makakalimu su lusud nin sa tian a mu'min atawa ka Muslim sa mana su kakalimu nin kanu ginawa nin. Ya nin mana, na kagina ka aden ka su mapia sa kanu kaped nengka, na ya mapia benal, na ya dait na mapia i ginawa nengka. Mapangeni nengka i kaumanan pan, sia ta mambu na makajakl ka lun. Di kena nengka mapamelibak, di kena nengka mapamelabit. Na niya ba, na madakel ba a penggulan tanu, atawa ka penggulan unten, na niya ba pedimainen ku, su unten i meba adat nin, satenan. Kagina pagan-pagan ilun da bun man, da bun masoe ba kapanila-tila kantu, da bun masoe, mengka di bun maawa entu. Ya, upama yan kakuwan, maawa, nakuwa nin entu trak, upama sumapu walay entu, di bun maawa entu sa kapembitiyala bun entu. Na niya ba na adat ba a niya ba na sakit, upama di pakasuat ka min kabairi junub. Kagina pakalibak ka, idang ku ka papayo manangku, pakalibak ka amengka di kabenalan sa kinakuwa nin santu pagedan antu atawa kinakapiya na kadtabiya antu sa palangan kadtalu nin, endu upama na kanu i upama na tabang sa lekanin. Bil munasabah, na labiten ku salkanu sa pedu na niya su lukes tanu a si, kuwana, Ghazali, Allah yarhamu, na napaden sa upama na meba mga ijasa mesa kanu sa mana mga mapulu. Na entu aden padirasa kanu sa, ya, mer masa nanga labit ku salkanu. Na tig nin, ya nin pidtalu na tig nin sa man tig nin na makadsabuta tanu. Na niya ba pamagayasen ku. Tig nin sa may tig nin na umengka tig nin sekami na tau pamegeda sa meba a pagedan menem, na yabi tig nin amengka ya makasalkami i taliyawid ana di pale nin. Na sinumagad kami tig nin sa maitu, na nageda kami sa meba mga service a nia kagahata ba na ginunin tig nin. Kagina tig nin pamagedada bu tig nin i mga mapulu. Ugaid tig nin na ya problema na di nin kasabutan embida tig nin su, upama na position. Di kapakay endaya kami? Endu di kapakay tig nin amayka da mun pagedan di ta mageda. Kagina embidaya su security nin endu su security nami, ka sekami na upama aden pananggiten nami. Ikaduwa tig nin, bantangan ku tig nin salkanu ka asal pakadsabuta tanu. Sekami tig nin na mga mapulu nu, pananggit sa umpungan, sekitanu man i langun. Na da man tig nin mga sukay tanu. Na san tig nin sa compound, kuwana, na compound a nan san sa crossing Simuay, na katawan nu tig nin i pakabayad ku sa light sama sa uman saulan labi sa di pegkulang sabi sa 10,000. Na ya ku tig nin pakauyag kanu mga nguda, apa pabustung ku bulu aden kahanda santu, ya tabiya, pa-security kanu, langun a mga program nu, su mga galebekan, di kulang sabi 50,000. Endaw ku bentu tig nin, kuwana, di aku maguman sa pamikiran kagina mengka pegkapulu i tau na di den ta mapulu i di maguman sa akal, di den tig nin a mapulu i di maguman sa kapamikil. Na pembantang ku tig nin salkanu, ya ku kapedtalu sa niya ka inipedtalu nin bun sa laki u ku sa hadapan. Na ya ku tig nin penggulan. Na kagina sa tadet bu nin na, upama na malabit ka, mo ba tanu ibaratan, ya ku tig nin penggulan. Na dantu tig nin na midsuat aku tig nin sa kanu mga pakat, mga sumpat, mga sumpat tig nin. Na entu tig nin a mapulu, na da tig nin tamayon, da tig nin ged remapad, tig a basa Arab, da ged embuku. Upama na di nin taliman su, upama na suat nin sa pasigil kanu siya sa bagas. Niya ba tig nin pembantangen salkanu, na makauma tig nin ngka jaka trak, angga labi 50 ka saku. Mga tau bun tig nin mga muru. Ka ya langun a niya a pakikinegen aku niya tig nin, na niya ba i, upama na tambuan tu maegana pangantapen su mga mapulu tanu. Upama menem ka aden menem, upama na may nabistu, may natuntay, dikena ku ini pembalun. Ugaid na apiya maitu ba na maitu ba sa bitiyalan antu, tenan tanu bitiyala, kagina apiya pan sa kabitiyala nin antu, upama nalimud silan, asal di tanu makabugit, asal di tanu siya malibak, udi na di tanu siya kadtatabuan. Na niya ba siya sa, niya sa ikapat a niya. Upama na tenan su adat, ya bu kuwana na kadtugituk atawa kapanila-tila sa kanu kaped ta Muslim udi na mukmin. Labi den su mengka su mapulu, ka entu ba makalibak ta atawa ka makadtatabu ta. Ya nin ikalima, na niya den ba i lase, na su tau a pedtindeg nin na pakasubla siya kanu agama, udi man pakasubla, kulang, udi na ya nin ukit a pedtagunut, imma'a, tig a basa Arab. Na langun na niya ba na kumbayan, di ta kumbayan. Ya kumbayan su pakasubla i kapagagama nin, na di mapasubla. Na su di man pakasot, na upama na pasot nin. Su pedtagunut na tenan i na galebek imma'a. Mayo tanu experience, kuwana, piya mga pantek. Ya pedtalu na niya makasubla i kapagagama nin, na niya ba i pembedtuan nilan sa satiman a ghali minal ghulu. Upama na pakasubla, upama siya sa mga ukit-ukit nin, na u makesa pedu-pedu bu upama na sungkang sa Islam na tig nin kapir i namba, kapir. Na niya ba na adat ba a niya ba a tau, subla i kapag-Islam nin, pakasubla su kapagagama. Peban siya sa kapaninindeg, na ya nin bu kena a kapaninindeg na kambunuwa sa matalem. Entu ba kanin. Na matang in pungguan ma di ungi pakasu kapangimatay ka telianin. Na nia ba na pakasubla benal i nia ba ukit. Ngin pan. Makesa anan tu tinmabungu sa bulungus, tig nin kapir i namba. Makesa jigup, na tig nin entu ba, tig nin namba kapir. Taman kanu salakaw pan a manga upama mambu i nia. Na nia ba pedtalun nia, al-ghulu, sia sa kanu kapedsubla sa kanu agama, na inisapal. Na deta tanu taw, ia nin benal a ukit, pada dalil nin na aden telu kataw a manga taw. Thalathatu rahtin ja'u ila azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam, atawa ka ila baiti azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aden telu kataw a manga taw, dimuka, nakauma sa kanu walay nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanu manga walay nu kaluma nu Nabi Muhammad, kagina da lu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na inidsa nilan kanu manga kaluma nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panun i kasimba nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na falamma ukhbiru, guna mapanudtul sa kanilan, maya ba i kasimba nu Nabi Muhammad, sambayang sa maya ba, puasa, endu san, na ka'annahum taqalluha. Ia nilan kinailay na mana kulang a benal mana su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulian nu entu na midtalu su isa sa kanilan, tig nin, na ngin basen tig nin amengka maitu ba kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na su sakataw, faqala ahaduhum, ia pidtalu nu isa sa kanilan, ana usalli laila abadan. Sambayang aku sa di aku den temelen sa magabi. Upama na, na su sakataw na tig nin ana asumud dahr, puasa aku sa lagu-lagunan, di aku den temelen. Su sakataw na tig nin, ana tig nin a'tazilun nisa. Upama itagak ku i kapangaluma. Kagina su upama sia sa kapagagama ustu, na maitu ba sa lekitanu, sambayang sa aden manga waktu nin. Pedtelen, endu kuana nandu upama na puasa sa aden manga atulan nin, pedtelen bun, nandu upama na mangaluma bun su taw. Kagina sunat nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ia kanilan na tig nilan amengka su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka maitu ba, na inampun su kabaladusan nin a nauna endu mauli, panun anan a sekitanu a, sa kasublan ta upama sa kapianan. Na entu ba, entu ba i pidtalu nin a nalabit ku entu. Na guna ba makasampay kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maitu ba ia, aden linimud manga taw a telu kataw, maitu ba i bitiala nilan. Na linimud silan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tig nin, ma balu aqwamin, ngin tig nin, kuana, betad u manga taw, da nin silan talua sa sekanu. Ugaid tig nin, betad u manga taw maya ba i kadtalu nin. Wallahi tig nin, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inni la akhshakum lillah. Saki tig nin na minuna i kagilek ku sa kanu Allahu ta'ala. Na sambayang aku tig nin, na temelen aku bun. Puasa aku, na muka aku bun. Endu mangaluma aku bun tig nin kanu manga babay. Na entain tig nin i di mukit kanu ukit ku, di nin ukitan, kasuangen nin, na dikena tig nin kuyug sa laki. Na nia ba i dalil ba a satiman bu a hadis, madakel pan a benal i dalil nin sa kapedsubla sa kapagagama. Na entu ba i manga upama nin i kapedsubla sa kapagagama, na subla sa kanu kandakwa nin. Ka tig nin na upama, betul mapakay betul ta mutasaddid. Upama na subla kanu arme i nia na upama na mungkar, inisapal na da den susu nengka ya tabia tig nin gubayan atawa kandusan. Subla kanu kapaninindeg nin. Mapasubla kanu kapaninindeg nin. Ka entu ba da mailay nin a kapaninindeg ya tabia kambunua bu. Di nin upama na bawina kapaninindeg, upama na kambitiala sa kuntra, inunta bu na nalabit sa hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tig nin, jahidul musyrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Nalabit i wa alsinatikum. Ngin pan i ped a langun na ukit nin. Na upama na, kuana, upama na mapasang a benal. Na ia dete na umbalen nin entu ba. Sa usa kanin pung sa upama na wasati, ia pedtalun a wasat, khairul umuri awsatuha. Na ia pidtalu a wasati na mana su kinaukit nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam makapagagama, nandu su manga sahabat nin. Masla pembitialan i nia, ugaid a ia nin den ilain na matay sekanin bipia, magana sekanin bipia, mangidsa, sandoy sabena-benal i inukitan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nandu saker kanu kinasimba nin, kinapaninindeg nin, palangay nin, kinangihad nin. Aden pun satiman a tudtulan, a kuana. Aden, katawan tanu langun nia, aden sakataw a Arab a tinimiti sia sa ludep a masgit. Nandu kinailay nu manga sahabat ni kangu mama entu tinimiti sia sa ludep a masgit. Ngin kanu amengka maitu tanu saguna entu. Na tinugyang nu manga sahabat ka masla entu a pamana galebek, nanggalebek a tinimiti ka sia sa ludep a masgit. Katawan nu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tig nin, tana kanu tig nin, di nu tig nin kuana. Upama na sekanin i mimbitiala lun. Ilay nu a i sia sa katuang den. Na entu ba pedtalun antu a, entu ba i ukit a katugyang kan tundu. Ngin mapia tebin kin tu ba tu kuana sia ba entu pakaukit, manggula sa nan tu na pakasubla. Siya sa kanu ukit antu, upama na payangay. Na kagina ilay ka, upama bu, ka ya nin mana binetay i mama antu. Upama uriya na tinugyang, uriya tinebi, na ngin i nggula nin? Aden antu makajangkaan-jangkaan sa ludep a masigit antu, makadagay i titi nin antu. Umengka binetay nengka na makuyung nin i sangulan nin antu, palin antu upama na kelelun, na nanget i manggula na titi nin antu, makir makadakel. Na dikena ba ya mapiya, upama kagina ka nanggula den, na su katulangedan, u ku pa da man, sa ya nin mana tig u Nabi Muhammad, telen kanu. Na inimbitiyala nin sa tig nin niya ba tig nin na walay nu Allahu Taala. Na di tig nengka pakay i mamba a galbek. Mamba ka pedtitiyan nengka, ya galbek siya kapanadem sa Allahu Taala. Na nakatu na, napiya i ginawa nu mama. Napiya bu na ginawa nu mama, tig i mapiya mama. Na ya nin resulta, na inindua nin su ginawa nin endu su Nabi Muhammad, tig i sekanu, da nin indua i manga taw antu a nasipat a niya pedtugyang. Na niya ba i pedtalun a manga, upama na manga katulangedan, nantu i pedtalun a kapagagama a nangasasangan. Na yangun na niya ba, na siya bu niya mabatya sa kanu manga ukit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam endu manga sahabat nin. Na katun sa batyan i mapiya a kitab a niya. Na niya ba i kinadtalu nu Allahu Taala tig nin, "Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata." Binaluy nami tig u Allahu Taala sekanu. Su niya ba a umat u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa umat a nangasasangan i kapagagama nin. Nangasasangan i kapagagama nin, ha? Na binaluy tanu nin, nantu ba i det sa lekitanu, na upama ka magedam antu, upama na Muslim i pakasubla. Panun i ukit a kagedam nin lun. Magedam umengka aden manga taw, enggay a buka sa salakaw, labi pan umengka sekanin na, upama na ya nin kapagayun, aden manga ulama san niya a gatusan, uriya manga sela ba na manga ulama, na sekanin na upama na nengka bu sa pisuk a nangagi, na ya det a makena nengka umengka aden katulangedan nengka na temelen ka, ngintu ka manga ulama antu i manga international. I kinasabut nilan, kinapangagi, anu panantu na guru nengka bun. Upama su nangagi sa Saudi, anu panantu, ngintu di nengka kagakay mi sa kukuman, manga ba, na mantu nantu, tapun sa guru nantu pamba, na mantu sekanin mama antu yang sekami yang Muru, ngintu di nengka kapamikil i metu. Di nengka kapamikil i ngibuwan a manga ulama international, upama nan sa Darul Ifta na, ngintu di nengka kapamikil si Sheikh Abu Hurairah i taman a ilmu nin. Engka da i tidtu nengka kumba ka ilmu. Aden antu pembatya ka sa kitab a di makasugat i kapembalis nengka lun. Pembatya ka sa ayat a di pakasugat i kapembalis nengka lun. Di nengka kapamikil i nan si Dr. Muhammad Nazir, di nengka kapamikil i madakel a manga ulama na mangagi sa Cairo, aden maka-graduate a tidtu-tidtu. Di nengka kapamikil i ngibu-ngibuwan a ulama, di nengka kapamikil i ngibuwan a manga ulama siya sa Qatar a niya, na si Dr. Yusuf Qaradawi. Na gatusan atawa ka, mapakay gatusan, manga labi 100 muna i nakasulat nin a kitab. Na namitiyala sa niya ba kinapintu sa masigit. Sa di pedsambayang sa kuwana. Di pedsambayang sa, ngin pa na, Giamat ka upan sa walay. U sambayang sa Duhur. Metu bun i upama na kapenggiyama. Da bitiyala nu, ka ya nin bitiyala na nakasugat. Kagina ya man problema sa lekitanu na niya ba, di kapedtuntay. Niya ba di kapedtuntay. Niya ba i pedtalun a tig a basa a Arab gaba. Ya pedtalun a gaba kulang su kapamikil. Nantu ba, ya ku niya kapedtalu sa niya, kapedlabit ku lun sa su entayn i makakineg lun, na ungaya ku dikena kuwana, kagina upama na labi den umengka siya katu kanu manga ulu nu Bangsamoro i aden antu a tidtu na pakatelas ka kadtalun ka i bitiyala na makalidu sa ginawa. Makalidu sa ginawa i metu ba a Muru, ka ya det, na tanudan tanu ka ya tanu lukes. Sa kinaangun niya ba i kinapanindeg a na su mama, mana su lukes tanu si Ustadz Salamat Hashim, tidtu-tidtu i kabalitungan nin, tidtu-tidtu i kapiya na ukit, di nengka nambiliban sekanin. Inunta na aden kaumbaya i Muru upama na pakapagayayan nin su Muru sa apiya anan sa upama na mujang a, tuguna mujang a, ngilu ngina di nengka kapamikil. Di nengka kapamikil. Ka saki na upama na nagay pa aku. Nagay pa aku san a makadtalu a taw siya sa dunya tig nin da man virus a nan, tig nin da manggula. Ngintu di nengka katawan i gatusan i minatay anan sa Manila. Di den sekanin petunten endu dala man pakarimay nu nataga pa da nin. Siya kanu gay ba ka san i basi umbalikan, tutuwan ka taw ka kinuku ka ilan tu su magubeni antu karampa katika nu upama. Ngintu di nengka katika i metu ba. Dala kahanda ku san ya tabiya na kapagumbaya sa kanu ukit. Sa ya mana tumuntay su taw. Tumuntay, ka saguna niya problema minu taw ka su bitiyala, na ya pakakinu sa kadunya. Ka niya ba upama bitiyala ku ba niya u aden san i mabatya tu a nalimban, na makayasa aki. Nantu ba. Kagina ka metu, nantu ba i gamut antu, na magumbaya su taw. Na nantu ba, malinganan ku sa mangkasin antu ya pimbitiyala ku antu ka siya tanu batamatan, ya antu paganay antu manga kasabut atawa manga tindeg a di pakasugat det a kaumbayan, na tesek su taw sa kanu kanya na leman. Anan na leman, upama di nin review-n, di den upama na mangingisa, ukit a ngin, tig'in laki ba niya ukit. Kapendawa ku ba niya, kapaninindeg ku ba niya, na pakasugat bun. Ka aden na manga taw san i ya sa kabisi kaniyan. Inunta ilen ku, apya pan manga salakaw grupu nin, apya pan madakel i manga ulama lun. Ngintu, upama na di nin makapamikil i metu ba, endu di sekanin pambate sa tidtu-tidtu a kapambate. Ikadua nin na upama na katangka. Ya den taw a mampun du mangagi, medsa di nin guyani upama kagina ka kuwana ya nin kapagegesa ginawa nin na mategas kagina nakapangagi sa Qur'an. Uli na nakaduktur den. Ma zala rajulu aliman hina yata'allam. Taman a mangagi pan su mama na ulama pan. Wa in dhanna annahu alimun jahila. Amengka ya nin maantap i sekanin migkataw lun, sekanin na entu pan ba na jahil. Ikatelu antu na aden a tadi tindeg a di pakasugat, du manga upama paham na di kapedsabut kanu talinggin dunya, nu su manga tuduan, nu su kanganguya kagina nakapangagi ka ta sa gunay dunya niya sa kuwan, nomba tiga, tig ku pedtalu sa baryu manot. Na amengka pedtalu ka lu sa segedsa di pakasugat, na nakineg anan sa segedsa na upama na milyun-milyun na taw na nakakineg na dala makasugat, tapi apya manga tuduan bu. Na ya pan u amengka manga iftar ni bitiyala nengka, bitiyala sa agama Islam, kailangan na manga kuwan pan makakineg manga duktur, nu manga siya, manga taw, nu manga matalanged a manga taw. Na ikapat nin ya na ukit, upama na tindeg nu kapegkasabut, ka-attack bu taman den, kapanilat-tila bu taman den, na da bun kasowi inan, metu ba sa bitiyala ku antu, na ya nin alas na su taw, upama pakasubla i kapagagama nin, ukit'in, ya nin paganay kapagagama nin na magumbal sekanin bun sa kanu upama na ngasasangan. Magidsan bun atawa ka metu, atawa ka kulang, na upama na taw tu pan nin, atawa ka da ta bagunut bu na di nin guyani su imma'a. Ya pedtalun a imma'a na pinandu ni menin na uman emba, upama ya nin metu ya kun uman emba, upama tig a na mudhabdhabin. Dala pedtalun a tampil nin, kapamagunut-unut bu. Na kagina ka metu na siya tanu bu ba taman i bitiyala tanu niya, mangeni-ngeni tanu sa Allahu Ta'ala, upama na topic antanu nin. Upama ka aden a bitiyala ku, ya nakakineg lun den na nakakineg lun i masakit sa upama na kanu pusung'in, na dala kahanda ku. Ya tabiya kahanda ku na panun i kagkapiya tanu. Na endu di sekanin tamakaw ka ilen nin ebpiya, review nin. Kagina siya ba sa kapagilmu aniya na dapat daw siya na ipadalasub del kita, uway ilen ta su lekita antu. Ilen ta, muraja'an ta ebpiyanan. Ebpiya, upama na susunen ta ebpiya u ngin entu mapiya su nakasugat su lekita antu bitiyala. Na pangeni-ngenin ku sa Allahu Ta'ala i topic antanu nin, siya bu taman. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.